Shóngshàì we nv̀mchvng rìé, dèyaq radio kèní mòngkà tāshìlv́m nø Yesu Kristu mèpvng cà nì wa we mvshǿl kà vgō kaq svng dvdvmlv́m weí, Mati 4 tut 18 kèní 22, 9 tut 9 ciq, 10 tut 1 ciq kèní 4 ciq taq vl we mvshǿl íe. Nøngmaq angkàng Yesu Kristu Mesia nø Galili móng Nazaret mvrìng taq ang vsvk vbat 30 nv́ng gøm høqshaq Yosep nvng angmè Mari angnv̄mrì nvng tiqdø vl yà ngì. 30 nv́ng vsvk vbat vhømá mì nø tiqni taq nø tìpvng kaq vchuqcé ming dv́ngte vrúm we Yodan tìwàng vyv́ng dì daqì nø tìløp zíshú Yohan wur taq tìløpshì yà ngì. We mèpvng shànshér pvlàcèí rvgaq dø̀ngjàm móng svng shøl bǿà nø cáng Sataní 40 ni 40 yaq vdóngø vlø tnò we vhǿm yà ngà. Inìgø vshø̀m kvt Satan pè kaq svng dv́ngké bǿà we jòrá mì. Angkàng Yesu Kristu nø Gvray angcè lòngzà jǿngkvp í we Gvrayí shvkse kà mòe. Mati 3 tut 17 ciq, Shvgùn bv̀nyú 2 tut 7 ciq, Esaya 42 tut 1 ciq, Marko 1 tut 11 ciq, 9 tut 7 ciq, Luka 3 tut 22 ciq, 9 tut 35 ciq taq rø lúnshìe. Wemèpvng angkàng pè Yesu Kristuí ang mèpvng coqcv̀nlv́m lamboq 12 pè rvcv̀ng yà ngà. Yapè la rvcv́ng dv́ng bǿà nø AD 31 kèní 3 nǿngdøp ang nvng tiqdǿ vcv̀n nø Gvray móngdàn mvshǿl chutchv́ng we mvshǿl nvng angmaqí rvgaq tø̀m taqø wàlv́m bv̀nlì shvngø tnò shvja ngò we wà yà ngà. Yadø cv́n dvzá rò wá dvzá rò we nø rvgaq yachv̀ng mvdv̀m caq vmv́nglv́m zølv́m nvng vwawa dø vjú màvllv́m vmv́nglv́m rvt mø̀í. Angí lamboqrì svng shø̀ nò shvngø tnò we nø mv̀nggá gvbà vtvng vl we íe. Dèní nøngmaq gø Gvray mòngkà cv̄nshì nø dvshv̄nglv́m wedø dàwø̀n v̄le wa lòng yv́ng lúnshìe. Kàngpè Yesuí lamboqrì svng angí chá ngò vsvngrì svng shø̀ nò we nø ngà mèpvng ècv̀n rá wa kà shø̀ nòe. Ngà vzv̀ng èdi mvwà, ngà shvnvng nvng èdi rà èvl rà mvwà, ngà mèpvng ngà hí mv̄l pvng ècv̀n rà èdi rà wa nø gokà v̄le. Angkàng lv́nshì pèí pàwá ègoìe. Pàwá ngà mèpvng ècv̀n rà wàe ma. Ang nø pà gø wá dá ngò pè mv́n pè dvmø̀ Gvray íe. Gønshaq angkàng pè gø íe. Ang vdè nø dilv́m tvrà mvdø̀ng ǿngàe wae. Dvtuqshì rà, narshì rà, shvrà gø ǿngàe. Yohan 14 tut 6 ciq taq shø̀ nòe. Mònggàng vsvngrì shvngbe shìlv́m vmv́nglv́m vdóngø wawa vlø mì we íe. Neí mvyv́ngshì we cáng Satan pè mvgvm màshvla pè vdóngø ni vrv̀m yaq vrv̀m pvlàcè vshíshaq cúnshàì we íe. Roma 6 tut 23 ciq taq shø̀ nò we íe. Cv́ngzà wàngcè shvngbeí mvrà wà bǿà rvt Gvrayò zìdvng Gvrayò pòngbàng mvrǿnke bǿà wae. Rvgaq tø̀m cúnshìrì shvngbe nø shìwvt mvrà cèrì wa íe, wa kà íe. Wedø vmv́nglv́m dvkà dòngjøm kèní lutshìlv́m rvt angkàng pè Yesu Kristuí èchv́ng daqshà, ègo bǿshà. Wervt ègoì we angkàng pèí ang mèpvng ècv̀n rá nøng wa we íe. Vwawa dø tiq lòng svng ègoì we ècv̀n rá wa we mø̀í. Ngà mèpvng ècv̀n rá nøng, ngà yv́ng ènarshì rá nøng, wa we nø shøtshú lúnlv́m rvt ègoì we íe. Angkàngpè Yesu Kristu mèpvngpvng cà nì kvt nø nøt shø̀mlv́m lú nìe. Nøt byo we v̄le dèni Israel móng Vkàng Yesu vl dvgvp vsvng loksok lokgaí cv̀n yà ngà pà rvt cà nòe. Yesu Kristuí záyv̀ng ziqyv̀ng í dvshá dvré shvnip shvna lò rì vrǿng làshv̀ng dvbanaòe, wervtnø cà nòe. Vrá gvzá tá vnvp nø byo we gvray mòngkà muqlàng móngdàn dvbùshv̀ngkà dvsha ngò lòng tá mvyǿe. Dvgá kàdvtut kàrì dvrá svra rìí shù nò we kà nvng màbóng Kàng Yesu nø vsúyaq tiq pè dø àngí mvshǿl shù nò we taq shù nò rvtnø vsvng rìí ang mèpvng cv̀n yà ngà. Àngí dvsha ngò we nø dvgá vsvng rì mvdv̀mø hìng dø shvngø nò we íe, màbóng we íe. Tiqmaqí nø shálv́m gø̀mla mvshv́lpvrá dàlv́m jórnònggùn kèní shàv́m shàaqò we wà yà ngà. Cáng Satan svng gø lù ngò we shìaq mì we vsvng rì shìda rì rì vsvng gø wedøni tó dø dvzu nò nø vrǿng làshv̀ng dvzu na yà ngà. Yadø írì yv́ng mvyǿ weí Vkàngpè Yesu mèpvng cv̀n yà ngà. Vní nø dèni nøngmaqí nø kadø í rvtnø cà nìe. Dèni nøngmaqí nø Vkàngpè Yesu Kristu svng gø neí mvyà ngì, pà tiq pv̀n gø cv́ngse mvyà ngì, mvsháì kvt nø kadø cà nìe, pà rvtnø kadø wáshàìe. Nøngmaq kv́mnøt neí Kàngpè Yesu svng yv́ngshì dø dvdvm nø cv́n ràe. Àngí shèngøt yv̀ngshà we gvray mòngkà svng kvt zømshì nø sháhøqshaq dvzaqshì ràe. Vdè vsvk vbat èbèni høq dǿngdǿng wá noqshìlv́m ang malpvng cv́n dvzaqshìlv́m wàí Kàngpè Yesu vlvpkà v̄le ladv́ng mànáì. Yohan 14 tut 6 ciq taq ngà svng tvrà èv̄l làdá ngí wehwáng taq laq mèdi we ladv́ng mø̀í wae. Ngà svng gá lòng íe èv̄l làdá ngí mèyv̀ngà we dv́ng mø̀í. Ngà svng svra pèá èv̄l shà dá ngí ngà shvngøt kà svng mètánøng we ladv́ng mø̀í. Ngà svng Kàngpè èv̄l shà dá ngí ngà svng mèdèzømshà we ladv́ng mø̀í. Ngà svng døngman lòng dìng lòng èv̄l shà dá ngí ngà svng mèkv́mshà we dv́ng mø̀í. Tv́n dvgá ni ngàí nà svng mvshánge, ngàí nà svng mvshánge, wvng lòng kvt mènà nv́n ni, mèsèreni, wakà mòngkà taq shø̀ nòe. Hebru 10 tut 26 kèní 27 ciq, Yohan 8 tut 12 ciq, Yohan 13 tut 13 ciq, Yohan 1 tut 14 ciq, Mati 7 tut 23 ciq, Mati 25 tut 11 ciq kèní 12 taq rø̀ lúnshìe. Wervt Vkàngpè Yesu svng mànálv́m ang mèpvng cv́n dvzaqshìlv́m rvt dvzaqshàí wa nø nònggùn ci we yayv́ng na ròe.